Bismillahirrahmanirrahim. Ve sallallahu ala Muhammedin ve alihi tayyibin tahirin. Ve bihi nesta'in. Eziz birawo, ewro seba dînî Îslam qesî kemmê. Dînî Îslam çik o? Dîn çik o? Dîn yanî Heq Teala rind o ve şefqetlî yo. Ve seba saadetê ma, xoşbextîyê ma emro ve qanuno rusno. Ve no qanuno ra, no emro ra pêxembero anî. Pêxembero rayê naskerdene Heq Teala ve rindter heyat derbaz kerden ra, omir kerden ra bê ma musknenê. Pêxembero bê ma vato ke ma ebe hevalanê xo, dostanê xo çito davranmış bimê? Bê pîyê xo, maa xo çito îhtîram bikimê? Bê muallimê xo çito teşekkur bikimê? Anca pêxembero bê ma vato ke ebe Heq Teala çito sohbet bikimê? Çi karo ra bikimê ke Heq Teala ez ma razî bibiro? Ve axiret de bê ma çi lazim o? Nîno ra pêxembero kulî vato. Dîn çik o? Emirha ve qanunhayê ke pêxembero seba heyatê ma ardo, nîno ra vanimê dîn. Dîndar kam o? Dîndar o keso ke bi Heq Teala ve axîret îman keno ve emirha ve qanunhayê pêxember ra îtaat keno, emel keno, o keso dîndar o, dîndar vanimê. Heq Teala însano, însanoyê ke dîndar ê hes keno ve îno ra mukafatê rind dano. Însanoyê dîndar na dinya de rind ve mesut heyatê xo derbaz kenê ve axîret de hem xoşbext ve mesut benê, bi saadet resenê. Dînî Îslam en rind dîn ve en kamil dîn o. Pêxember ma Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve alî bi însano vato ke ez kulî xeyrha ve rindîhayî dinya ve axîret ra seba şima ardanî. Ve Heq Teala bê mi emr kerd ke bê kulî însano ra dewet bikirê bê dînî Îslam. Dînî Îslam çik o? Kulî emirha ve qanunhayê Heq Teala o ke nî qanuno ra, nî emro ra Hezret Muhammed sallallahu aleyhi ve alî seba ma ardo. Nîno ra vanimê dînî Îslam. Ve dînî Îslam en rind dîn ve en kamil dîn o. Misilman kam o? Misilman o keso ki kulî karayî xo de, kulî karo de emirha ve qanunhayê Heq Teala ve Hazreti Muhammed ra îtaat bikiro. Kam ki qanunha ve emrhayê Heq Teala ve pêxember ra, Hazreti Muhammed ra îtaat keno, rayê dîno de sono, rayê dînû ra teqîb keno, o musulman o. Namê kitabê dînî ma çik o? Namê kitabê dînî ma Quran o, Quran-ı Kerim o. Ve Quran-ı Kerim rayê heyat ra, rayê ömür derbaz kerden ra, rayê îdare kerdena heyat ra bê ma muskneno. Ve Quran ra hem Heq Teala rusno be vesileyê Peyxamberê ma Hazreti Muhammed. Ma musulmano bê Quran îhtîram kemmê. Îhtîram kemmê yanî çik? Yanî bê emrhayê Quran îtaat kemmê, bê qanunhayê Quran îtaat kemmê, tabî Quran bemmê. Ve Quran çi vato, rayê Quran de sonmê. Înşallah. Ve Quran axirîn kitabê îlahî yo. Heq Teala înşallah ma ra musulmanî heqîqî qerar bidiro. Ma ra înşallah îtaatê xo de ve îtaatê pêxember de, îtaatê Quran de, îtaatê Ehl-i Beytê, destê de, îmam de yardim bikiro ki înşallah îtaat bikmê, rayê dînû de şimî ve rizayê Heq kazanmış bikmê înşallah. Ve axiru da'wana enilhamdülillahi rabbil alemin.